ये आजकल की लाड़िया ने भी सही ढंग से काम करता ही नहीं आवे। मैं पोता की लाड़ी ने कीधो के नानी, चाल पापड़े वणाई ले वो अपने, तो खाई लांगा पूरा घर का। तो मैंने 200 रुपया किला का तल मंगाया हो नज का, सेठ बा का दुकान पे थी। ने आधो किलो गोल मंगायो मैंने। ने लाड़ी ने कीधो, लाड़ी हो नज का वणाजी हो। तो लाड़ी बोली, हो, मने वणाई दूं हूँ बाई। ने लाड़ी तल वणाया, आखा तल बाळ दीदा। ने फची मने आणी करी के लो बाई खाओ। कांई बाठा खाए, के आखा बळी गया ने। अस्या तल वणावे तो वई ग्यो पूरो। ने फिर दोई मनक छत पे जाई ने पतंग उड़ाई जा। देखी लो। अरे छोरा, ज्यादा पतंग मत उड़ा रे, न तो थारी डोर काट देगा कदी कदी या नानी। थोड़ा ध्यान दे लो काम धंधा पे। तल अनन ती तल नी वणे तो आगे कई करेगा? अन छोरा ने मैं कीधो तो, हगाई करवान गया था नी, जदी ज कीधो तो के नाना रे, मने भी लेई जा हंडे, मूं देख लूंगा छोरी। तो नानो के को, बाई तू कई हमजे, तू बूढ़ी वई गी। तो मूं कई हमजू कोनी कई? असा मोटा सान यूं ज कर दीदा मने, हैं? आज मने ले जातो तो असी छोरी देखती तो वान कदी? हाँ, या छोरी देखजो हो, इना है ना छोरा ने नी, इना इशारा पे नी नचाड़ दे नी, तो मने कही दीजो। हाँ, जे झांकेगा नी, ये छोरो वहां जीवेगा। ने इनी आगे आगे पानी नी भरे नी, तो मने कही दीजो, भगवान का सोगन। हाँ, मने अगर ले जाता नी हगाई करवा, तो मूं कई देती। हाँ, मने लई ज नी के आई। अरे काई, पढ़ी लिखी छोरी लावे के? पढ़ी लिखी छोरी पतंग उड़े, ने बालम जी देखी रिया।